اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خوش آمدید تۄہہِ بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ سٲنِس یَتھ پرٛوگرامَس منٛز۔ یِتھ کٔنۍ زَن پَتھ کُنَتھ اَسہِ وَنے کہِ یِم کینٛژھا پرٛوگرام کَرو مولا علی علیہ السلام سٕنٛدِس خدمتَس منٛز عرض، یَتھ منٛز اَسہِ زٕ ترٛےٚ پرٛوگرام ؤنۍ اَتھ مُتعلِق۔ اَز بیٚیہِ اَکھ پرٛوگرام أتھۍ مُتعلِق، یِتھ کٔنۍ زَن تۄہہِ پَے چھےٚ کہِ اَز چھےٚ بیٛاکھ اَکھ عیٖد أکِس اہل بیت سٕنٛدِس مانَن وٲلِس خٲطرٕ، اَکھ بٔڑ خوشی، اَکھ بٔڑ کامیٲبی، ییٚمہِ سۭتۍ زَن اَسہِ تہِ فِکرِ تَرِ کہِ کینٛہہ چھُ، کیٛاہ چھُ، ییٚمہِ سۭتۍ اَسہِ فِکرِ تَران چھُ کہِ تِہِنٛز ارزش کۭژاہ۔ پروردگارِ عالم قرآن مجیٖدَس منٛز فرماوان، "فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين۔" یہِ آیت یَتھ منٛز پروردگارِ عالم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس فرماوان، اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر یِم نصاران، یِم نجران، یِم عیٖسٲیی وُنہِ تہِ، یعنی اَمہِ دۄہ اوس کیٛاہ چلان کہِ حضرت عیٖسیٰ سٕنٛدۍ مانَن وٲلۍ ٲسۍ حضرت عیٖسیٰ ہَس خدا مانان، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس سۭتۍ ٲسۍ کران بحث و مباحثہ۔ أتھۍ منٛز ٲسۍ، یعنی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس ٲسۍ واریاہ زیادٕ غلط تہِ وَنان کہِ تُہۍ چھِو اَپُز وَنان، ہُہ یہِ، واریاہ زیادٕ کَتھٕ آسہٕ گژھان یِم زَن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس خلاف آسہٕ۔ أتھۍ مُتعلِق حضرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس پٮ۪ٹھ وحی نازل گژھان کہِ یِمن وَن، اگر تُہۍ پوٚز چھِو وَنان، اگر تُہۍ حقس پٮ۪ٹھ چھِو، ؤلِو یِیِو، أسۍ اَنوکھ پَنٕنۍ مرد، تُہۍ أنۍوُکھ پَنٕنۍ مرد، بہٕ اَنکھ پننہِ زَنہِ، تُہۍ أنۍوُکھ پننہِ زَنہِ، تہٕ بہٕ اَنکھ پَنٕنۍ شُرۍ، تُہۍ أنۍوُکھ پَنٕنۍ شُرۍ۔ ؤلِو یِمو، أسۍ کَرو مُباہِلہ۔ مُباہِلُک معنی کیٛاہ گوٚو؟ گۄڈٕ وٕچھو أسۍ مُباہِلُک معنی۔ مُباہِلُک لفظی معنی گوٚو لعن کرُن۔ مُباہِلُک لفظی معنی گوٚو بیٚکِس سٕنٛدِ خٲطرٕ بد دُعا کرُن۔ یِہوٚے دۄہ اوس، ییٚمہِ دۄہ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمن یِمن ووٚن، "أنۍوُکھ تُہۍ پَنٕنۍ، أسۍ اَنوکھ پَنٕنۍ، یعنی أسۍ اَنوکھ پَنٕنۍ اہل بیت، تُہۍ أنۍوُکھ پَنٕنۍ اہل بیت۔" اہل بیت یعنی گَرٕکۍ بٲژ۔ اَمہِ پَتن یُتھُے وۄنۍ سٲری تیار گٔے، گوٚو، کوٚرُکھ اَکھ دۄہ مُقرر کہِ اَکھ دۄہ ہسا تھاوو أسۍ، ییٚمہِ دۄہ أسۍ مُباہِلہ کَرو، ییٚمہِ دۄہ أسۍ اَکھ أکِس پٮ۪ٹھ کَرو لعن۔ یعنی یُس اَپُز آسہِ وَنان، اگر العیاذ باللہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسہِ اَپُز وَنان، العیاذ باللہ خداوند کریم کَرِ أمِس پٮ۪ٹھ عذاب نازل۔ وۄنۍ اگر نجران یا عیٖسٲیی آسن اَپُز وَنان، خداوند کریم کَرِ تِمن پٮ۪ٹھ عذاب نازل۔ سارنٕے چھےٚ پتہ کہِ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس چھِ اَکھ کوٗر، حضرت زہرا سلام اللہ علیہا۔ أمِس ورٲے چھِنہٕ فرزند وٕنکٮ۪نس کٕہٕنۍ تہِ نہٕ۔ اگر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمن اَتَس ووٚن کہِ بہٕ اَنکھ پَنٕنۍ نفر، تُہۍ أنۍوُکھ پَنٕنۍ، بہٕ اَنکھ پننہِ زَنہِ، تُہۍ أنۍوُکھ پَنٕنۍ، بہٕ اَنکھ پَنٕنۍ شُرۍ، تُہۍ أنۍوُکھ پَنٕنۍ شُرۍ، گوٚو اَمیُک مطلب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھُ کٕمن تامَتھ زانان یِم زَن میٲنۍ اہل بیت چھِ۔ صبح ییٚلہِ ووت، لٔگۍ تیار گژھنہِ، سٲری چھِ نیٚبرٕ کَنۍ پرٛاران، أسۍ وٕچھو پیغمبر کَس کَڑِ نٮ۪بر، أسۍ وٕچھو پیغمبر کَس چھُ وَنان یِم چھِ میٲنۍ اہل بیت۔ سٲری ییٚلہِ پرٛاران ٲسۍ، دروازٕ ترٛووُکھ یَلہٕ، گۄڈٕنٮ۪تھ چھِ نیران زٕ معصوٗم، حضرت امام حسن، حضرت امام حسین علیہ السلام، أمِس پَتَن حضرت زہرا سلام اللہ علیہا، تَمہِ پَتہٕ حضرت علی مرتضیٰ علیہ السلام، تَمہِ پَتہٕ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ وٕچھو، اَتٮ۪تھ چھِ اَسہِ اَکھ کَتھ فِکرِ تَران اَمہِ چیٖز تَلہٕ، یۄس زَن اہل بیتَن ہٕنٛدِس مانَن وٲلِس خٲطرٕ اَکھ خوشخبری تہِ چھےٚ، کہِ اَتٮ۪تھ چھُ پیغمبر کھُلے عام یہِ اعلان کَران، أچھو، یِم چھُو میٲنۍ اہل بیت۔ اگر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پگاہ پَتہٕ یِمن مدیٖنہٕ کٮ۪ن لُکن تہِ ووٚن، "بہٕ چھُس تۄہہِ منٛز زٕ چیٖز ترٛاوان، گراں قدر چیٖز، اَکھ چھُ کتاب اللہ، دوٚیِم چھِ عترت اہل بیتی۔" گوٚو، اَتَس چھِ فِکرِ تارُن۔ وۄنۍ چھُنہ واریاہ اَسہِ منٛز تِم تہِ یِم اَتھ اہل بیتی یَس چھِ نِوان بدل بدل معنی۔ اَتَس چھِ فِکرِ تران، پیغمبرن أمۍ مُباہلَسٕے منٛز اعلان کوٚر کہِ میٲنۍ اہل بیت کم چھِ۔ اَمہِ پَتن یۄس جاے اَتھ مُقرر ٲس آمٕژ کرنہٕ، یَتھ جایہِ یِمن دُعا کرُن چھُ، یَتھ جایہِ یِمن مُباہِلہ کرُن چھُ، اوکُن چھِ پَکان۔ عیٖسٲیَن ہُنٛد اَکھ بوٚڑ راہب، یَس حارثہ ناو اوس، یہِ چھُ انتظار کران۔ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ راہب یُس اَتھ وقتَس منٛز اوس یِمن، یہِ وَنان پننٮ۪ن نفرن، یعنی یِم أمِس بۄن باقٕے مُریٖد چھِ، یِمن وَنان، "تُہۍ وٕچھِو پیغمبرن کٕم أنۍ، پیغمبرن کٕم أنۍ پانَس سۭتۍ؟" دَپان ییٚلہِ یِمو نظر ترٛوو، یہِ چھُ وَنان أمِس واپس، دَپان چھُس، "پیغمبرس سۭتۍ چھِ زٕ لۄکٕٹۍ معصوٗم شُرۍ، اَکھ کوٗر یۄس زَن أمِس پَنٕنۍ چھےٚ، یۄس ساروی کھۄتہٕ ٹٲٹھ أمِس دُنیاہس منٛز چھےٚ، بیٚیہِ چھُس مولا علی علیہ السلام، یُس زَن مردو منٛز ساروی کھۄتہٕ زیادٕ ٹوٹھ چھُس۔ یِم ژور نفر، بیٚیہِ چھِ پانہٕ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔" دَپان یُتھُے یُتھُے یِم نزدیٖک واتان ٲسۍ، تیُتھُے تیُتھُے چھُ أمِس راہبس تھر اژان۔ لاسٹس یُتھُے ہُم نزدیٖک وٲتۍ، پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماوان، أسۍ چھِ تیار، أسۍ چھِ تیار کرنہٕ خٲطرٕ مُباہِلہ۔ دَپان یُس یہِ راہب حارثہ اوس، یہِ چھُ وَنان حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس، أسۍ کرو نہٕ، أسۍ کرو صلح، أسۍ نپٹاوو یہِ کٲم، أسۍ کرو نہٕ اَکھ أکِس خٲطرٕ بد دُعا کِہینۍ، أسۍ مۄکلاوو یہِ کٲم أتی۔ کتھ کامہِ پٮ۪ٹھ کِتھ کٔنۍ کٕم شرط و شروٗط تھٲیِکھ اَتھ، تہٕ تَمہِ پَتہٕ کوٚرُکھ یہِ مُباہِلہ بنٛد۔ یُتھُے وۄنۍ مُباہِلہ مۄکلووُکھ، کوٚرُکھ نہٕ مُباہِلہ کِہینۍ، صلح کوٚرُکھ، درٛاو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تہٕ یہِ راہب، أمِس راہبس آو سوال کرنہٕ، "ژےٚ کیٛازِ کوٚرُتھ نہٕ مُباہِلہ؟ اگر ژےٚ آے برونٛہہ کُن یِم، ژےٚ کیٛازِ کوٚرُتھ نہٕ مُباہِلہ؟" دوٚپنَس، "میانہِ أچھِ آسہٕ وٕچھان، میانہِ چشمہٕ آسہٕ وٕچھان تِم نوٗر، میانہِ چشمہٕ آسہٕ وٕچھان تِم نوٗر، مےٚ چھِ یہِ پننہِ جایہِ پوٗرٕ اُمید اگر یِم دُعا کرہن، خدایا، یہِ پہاڑ پھاٹو، یہِ پہاڑ تُل، یہِ ترٛاو یِمن پٮ۪ٹھ، یہِ پہاڑ وسہِ ہا۔ بہٕ چھُسو وَنان، اگر یہِ مُباہِلہ گٔیو، بہٕ چھُس قسم کھٮ۪وان حضرت عیٖسیٰ سٕنٛدِ عظمتُک، دقت کٔرۍزیو، حضرت عیٖسیٰ سٕنٛدِ عظمتُک قسم چھُس کھٮ۪وان کہِ تا قیامت یی ہے نہٕ کٕہٕنۍ تہِ نجران، کٕہٕنۍ تہِ عیٖسٲیی بدُنیا، کٕہٕنۍ عیٖسٲیی روزِ ہا نہٕ دُنیاہَس پٮ۪ٹھ زِندٕ اگر یِمو دُعا کرے، اگر یِمو اَسہِ پٮ۪ٹھ لعن کرے۔ یُتھ نوٗر اوسُس بہٕ وٕچھان۔" تہٕ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس تہِ ووٚنُکھ، دوٚپہس، "یا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تُہۍ گٔیو کرنہِ مُباہِلہ، تۄہہِ کیٛازِ کوٚروٕ نہٕ اَتَس دُعا؟" دوٚپنَس، "مےٚ چھِ پَے، یِمو کوٚر صلح، اما اگر اَسہِ دُعا کریا، تا قیامت یی ہے نہٕ کٕہٕنۍ تہِ نجرٲنۍ، کٕہٕنۍ تہِ عیٖسٲیی یَتھ دُنیاہَس پٮ۪ٹھ۔" تُہۍ وٕچھِو، یہِ چھِ منزلت فِکرِ تاران اَسہِ، اہل بیتن ہٕنٛز ارزش کیٛاہ چھِ، اہل بیتن ہٕنٛز روِش کیٛاہ چھِ، اہل بیت کتھ پایس پٮ۪ٹھ ٲسۍ۔ لہذا اہل بیتن ہُنٛد یُس مانَن وول آسہِ، أمِس گژھِ یِمن چیٖزن، یِم چھِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ چیٖز، یِمو سۭتۍ اَسہِ فِکرِ چھِ تران، یِمن چیٖزن پٮ۪ٹھ گژھٮ۪س حتماً نظر آسٕنۍ۔ تہٕ قرآنُک اقرار کرُن چھُ اَسہِ پٮ۪ٹھ وٲجِب، لہذا ییٚلہِ قرآنٕے پانہٕ وَنہِ، تَتَتھ چھِنہٕ أسۍ آسان، تَتَتھ چھِنہٕ أسۍ وَنن وٲلۍ کٕہٕنۍ تہِ نہٕ۔ انشاء اللہ اُمید کرو کہِ اَسہِ تہِ ترِ یہِ مُباہِلہ فِکرِ، حضرت اہل بیتن ہٕنٛدٮ۪ن پیروکارن منٛز گژھو أسۍ تہِ شُمار انشاء اللہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خدا حافظ، فی امان اللہ، التماس الدعا۔ لعنت بر اول، لعنت بر ثانی، لعنت بر قنفذ، ملعون جانی، بر ابو سفیان، بر آل مروان، بر زجر و خولی، شمر و ساربان، بر ابن ملجم،